Neɣra axeddim ulac, neɛya di tmurt-a i ɣ-ictaqen tirac. Nebɣa tilelli, ad nidir yid-s, tafat ad tt-nwali, ṭṭlam ad yekkes. Leqraya nekfa, nerwa ad nemḍar, nemger di tlufa, nerwa aḥebbar. Nebɣa asirem, ad yidir lebda, a ɣ-d-yefk udem anda ma nedda. Ẓriɣ leqraya teɣriḍ, axeddim ulac, kul asma la d-takiḍ tenkareḍ tamara. Kul ass kečč d anemḍar, ussan-ik ttemyaknan zi. Amzun telliḍ amɣar, kečč mazal-ik d ilemẓi. Ula d ul-ik ḥemmlen, yeǧǧa tin i iḥemmel. Msefraqen wulawen, kunwa anida yeḥṣel. Anda tmuqlem d ṭṭlam, werǧin i twalam tafat. Tezga tagud leɣmam, ɣef udem-ik tezga tamar. Voilà, d asdegdeg akken qqaren, tagi d tizlit i d aɣ-d-iwwi gma-tneɣ, smaḥset-d mliḥ, Karim Xeddim. Karim Xeddim, i win ur t-nessin ara, ay atmaten, d mmi-s ucennay ameqqran, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Ḥmiduc. Anwa ur nessin ara Ḥmiduc, anwa ur t-nessin ara? Iba akken qqaren, akken teɣli zzerriɛa temɣi, effectivement, iḍfer lmiti-nni, yernu izmer-as, mačči d kra. Le clip-agi igerrez mliḥ, mliḥ, en 4K, c'est rare bac akken ad twaliḍ le clip di tmurt n Leqbayel en 4K, la haute résolution d'image. Tout simplement, d asdegdeg. Normalement, ilaq ad t-id-awiɣ ɣer dagi, mais malheureusement, ibɛed, izdeɣ di Marseille, à 900 kilomètres, ur nezmir ara tikkelt-agi, mais promis, tikkelt tayeḍnin ad awen-t-id-nawi sans faute, ma ur d-yusi ara netta, d nekkni ay as-nɛam ad ɣur-s. Et voilà, akken d-nenna, nepromi-awen, nufa-t-id finalement. Karim, en chair et en os, ansuf yes-k ar yufeg uqermud. Azul, azul, azul fell-ak, a Micmic. Ça va? Ça fait plaisir, a Karim. Kan di YouTube, neɣ di Facebook. Awen mit waḥed deux, trois fois di tmeɣriwin ma tecfiḍ. Cfiɣ, cfiɣ, cfiɣ fell-ak mliḥ. Ça fait plaisir. Ḥeqq Rebbi yeɛjeb-iyi d acu txedmeḍ akk sur internet. Inchallah kan ad tkemmleḍ akken. Et tura il a inversé les rôles, c'est un très bon, il a inversé les rôles direct. Newwi-t-id bac akken, ça fait quelqu'un qui dépasse tura. Donc, akka tura, imih, le clip-agi igerrez, mačči d kra. Igerrez mliḥ, mliḥ, mačči parce que aql-ik dagi. Franchement, c'est professionnel. Voilà, tout simplement. D wis ṛebɛa waqila, à peu près, tesɛiḍ quand même waḥed. Ah, d wis ṛebɛa winna. Wis ṛebɛa. D ay d-nniɣ, xemmeɣ-t-id seg wul-iw, ḥeqq Rebbi xemmeɣ-t-id seg wul-iw. Xemmeɣ-t-id deg le jeune wi yesɛan le rôle principal, netta i d-ixemmen kullec, d netta i yerẓan aqerruy-is ad d-ixemmen le clip-agi, après nekk xemmeɣ-d la partie-inu dinna i Marseille. Voilà, après, on a fait le montage dinna i Marseille, deg yiwen uḥbib-iw. Et atan yeffeɣ-d, les étudiants, quoi, ferḥen, et moi, ça me fait plaisir, dagi. Xeddmeɣ ayen i xeddmeɣ, xeddmeɣ akken seg wul-iw. Igerrez mliḥ, mliḥ. Et tu étudies encore, neɣ d imeddukal-ik umi txedmeḍ tajmilt? Xaṭi, akken ay d-nniɣ d imeddukal-iw, en même temps ḥusseɣ, ḥusseɣ tin ttwaliɣ di Marseille, ttasen ar Marseille, ttasen ar Paris, Exactement. Xalak d anug di, voilà, ils sont mal dagini, ils sont mal déjà dihin, bla ma nehder ɣef dihin, ula ma d-awḍen dagi, ilaq ad d-krun taxxamt, ilaq ad xellṣen učči. Sɛiɣ akka tura kuzan-inu kif kif ḥkayet duk lḥayt-is dagi. Safi, ḥusseɣ, ḥusseɣ ini. Ah, c'est ça l'artiste, ha, afennan d win yettɣennin iman-is, yettɣenni surtout i wayen yettḥussun wiyaḍnin, ça fait plaisir. Dda Karim d mmi-s n Ḥmiduc, achanteur ameqqran, afennan ameqqran, anwa ur t-nessin ara ahat. Tzemreḍ ad d-tiniḍ awal kan fell-as, ma tecfiḍ-as-d akka ciṭṭaḥ, neɣ? Ouais. Parce que tu es jeune, keččini, quand même. Zemreɣ d-iniɣ kan, ouais, ayen yettḥussu, tettḥussu ẓẓaya. Am akken zeɛma teǧǧa-yi-d akk ayen i, je sais pas, en fait, dagi zeɛma yeǧǧa-yi-d akken i tettḥussu, akka tettḥussu akken, je sais pas. C'est dans les gènes, c'est dans les gènes. Acḥal tesɛiḍ asmi yewweḍ, asmi ɣ-yeǧǧa? Sɛiɣ 12 ans. Quand même, tecfiḍ-as ciṭṭaḥ akka. Après, cfiɣ-d kan ciṭuḥ, ma après akka i d-ḥekkuɣ fell-as, netta ixeddem timeɣriwin à gauche à droite, ça fait. Ça fait plaisir. Akken qqaren la relève est assurée, d win i d ṣṣeḥ, ha? Est-ce que tzemreḍ ad d-terreḍ tajmilt akkagi, Eh, mais wesh. Cnu deg-s. Akken kan iffeɣ uṛumi, a tura d amaṣri, wa ruḥen ad d-yas wayeḍ. Nekkni neksa amulli, nɛemmed nettwali, wi d-yusan ad aɣ-irkeḍ. Ay, ay arrac tadukli, Akken ur nɣelli, ayen akk i nebɣa ad t-naweḍ. Ay ay arrac tadukli, akken ur nɣelli, ayen akk i nebɣa ad t-naweḍ, t-naweḍ. Melmi ara tecraq fell-aɣ, ad nɛic di lehna, din ara ɣ-d-tban tafat. S kra n wullan d ameksa, a tura yettekka, ad tisɣer di lakula. Tura nekka deg uhemmaɣ, d ayen ur d-heddreɣ, d ayen Si Lezzayer ar Tunes ay ul-iw wayes. Si Lezzayer ar Tunes ay ul-iw wayes. Ma yekker-d wergaz, gma-s ad t-ikkes. Xas yekker-d wergaz, gma-s ad t-ikkes. Si zzɛef, demmer fiḥel ma neskeṛ. Si zzɛef, ndemmer fiḥel ma neskeṛ. Ayen i d aɣ-yuɣen mačči d axeṣṣar. Ayen i d aɣ-yuɣen mačči d axeṣṣar. C'est un plaisir. Tanemmirt, tanemmirt a Karim. Tanemmirt a Karim, tanemmirt. Une voix magnifique. C'est une voix en or, a Karim. Acu ara k-d-nini, nessaram-ak afud igerrzen mliḥ, mliḥ. Ma yella tesɛiḍ awal ad tesɛeddiḍ i twacult-ik, d'ailleurs, ad s-iniɣ i gma-tneɣ Muṣṭafa, Micmic, grâce à lui, il m'a fait visiter axxam-nwen, il y a 2 ans, 3 ans de ça, di Tegzirt, ça fait plaisir. Waya akk d dderbu kan i yexdem, la sculpture-nni daxel, s violon, iban belli d axxam ifennanen. Iban mliḥ. Telliḍ même keččini di le plâtre-nni, la photo avec la transmission de flambeau, ifka-ak-d agiṭar. D nekk i tt-ifehmen, ur tt-id-isfehmen. Ass-agi d Karim, wagi. C'est magnifique. Akken i tt-id-isfehmen, Ah, fehmeɣ-tt direct. Non, non, fehmeɣ-tt. Ma tesɛa awal aneggaru, bon, de toute façon, bɣiɣ ad d-iniɣ ugad akk i yi-tabaɛen, ad sen-iniɣ ṣaḥit. Xaṭer akka tura, ma yella dagi kideg, c'est grâce à eux, c'est grâce à ugad akk i yi-tabaɛen, qui m'encouragent, qui me soutiennent, qui d-iceggɛen xilla le message. Dagi ad d-iniɣ kan ṣaḥit. Dagi mazal lxir ar zdat, mazal tuɣac nniḍen, mazal ad ttɛeggiɣ le clip nniḍen. Et la musique attan deg idammen. Mazal ar zdat, dagi. Lxir kan i ttmenniɣ, lxir kan i ttmenniɣ i medden, dagi. Mazal ṣṣut-ik ad yebbeɛzeq. Ncallah, mi bɣa Rebbi. Ça fait plaisir. Mecmec, Mustapha. Anɛam, a Micro. Ini-d awal-ik, kečč nqerreb-d ar dagi bac ad tqerrbeḍ s amikru-agi. Ila wacu ad d-iniɣ. Awa, awa, ini-aɣ-d awal-ik. Ini-aɣ-d awal-ik, a pas suɣ, suɣ. Ata, toujours, deg uḥbib-iw, toujours ad t-nettunkuṛaji akken ad yernu ar zdat. À chaque fois, toujours ad s-neqqar. D'ailleurs, neqqar gma d-yala Paris. Heureusement xedmen-aɣ métro d'Alger, wwiɣ-d aɛar deg Paris. D'ailleurs, llina mi nebda l'émission, ulac-it. Voilà, mais ulac-it, métro d'Alger, métro d'Alger, quand même, voilà. Acḥal d-aɣ-d, même pas 20 minutes, nleḥq-d. Là, ça fait Alger, Marseille, Paris, ça fait plaisir, hein. Voilà, même pas 20 minutes, nleḥq-d, c'est pour ça i wehmen, même les ministres, na xemmen dinna. Ça fait plaisir. Kečč yaqat tava tout le temps tpropulsi dak neqqar. Ah. Mi qɛed zkes wi, voilà. Zemmer i dak akka. Ḍegger-it, ḍegger-it. Ça fait plaisir. Ala wayen nniḍen i bɣa ad tɛeddi, d twacult-ik, neɣ acu? Ssawaḍ akk sslam i wid i ɣ-issnen, wid i ɣ-d-iswalin, aṣḥab. Aseggas ameggaz, bonne année. Voilà, aseggas ameggaz, Yennayer ameggaz, bientôt, bientôt, dans une semaine. Voilà. Ça fait plaisir, anṣuf i Sami Micahwa. Sslam i warrac Teqsirt, i warrac Tegzirt. Voilà, arrac Tegzirt, arrac Teqsirt, wid i ɣ-issnen. Gma-tneɣ Abdennur Igujil yesɛa awal ad ɣ-t-id-yini. Voilà. Akken fehmeɣ, la chanson-agi, yettinidawen, parce que Ḥmid, ad s-yeɛfu Rebbi, la ccix illa kul yerǧawen. Akka, akka. Yettinidawen, il a fait, akken tfehmeɣ, il a fait allusion ar ccix-nni ɣ-d-wwin di l'Égypte, les années 70. Ah, usan-d ar Russie. Nuɣ-nni, exactement. Ma d awal sɛiɣ, yeɛni, cwiya n tsertit, cwiya la politique, c'est l'humanisme beaucoup plus. Plutôt, ouais, ouais. Si Ahmed Baba Nedjar, c'est le plus vieux détenu politique en Algérie. D amẓabi, ḥekmen fell-as lḥebs à vie. À vie. Nnan-as tenɣiḍ, netta ur yenɣi ara meskin. L'enquête prouvait comme quoi yenɣa ara. Pour des raisons politiques, wwin-t ɣer lḥebs en 2005. Qqaren-as Ahmed Baba Nedjar, wwin-t yesɛa 23 sna di leɛmer-is. Tura 14 n sna-agi mazal di lḥebs. Yesɛa arraw-is, ḥekmen fell-as s lbaṭel. C'est en 2009, le tribunal Médéa ḥekmen fell-as définitivement. Yexdem meskin aṭas les grèves de la faim, akken ad serḥen, ad ɛawden un procès équitable. Ulac. Ḥekmen-as dayen, il a été jugé, condamné, ulac. Injustement. Injustement, bien sûr. Xaṭer nnan-as ad tcehdeḍ s lbaṭel contre Kamaldin Fexxar. Ad tcehdeḍ s ẓẓur. Yugi, ḥekmen fell-as netta. Ḥekmen fell-as netta. Ilaq ur ten-ntettu ara. Am Merzuq Twati, am tous les présidents d'opinion di tmurt-nneɣ. Une pensée pour Ahmed Baba Nedjar i warraw-is et tous les militants sincères de la cause démocratique en Algérie. Voilà, ur zmireɣ ad d-rnuɣ nnig-s parce qu'il est dans le métier, c'est un journaliste, donc akken qqaren nekkni aql-aɣ akked-sen, vive la vie, vive la liberté d'expression. Voilà, ḥwaǧen-ten warraw-nsen, ḥwaǧen-ten twacult-nsen, surtout akka d-tenniḍ injustement. Donc c'est un crime, non seulement une condamnation, mais c'est un crime. Akka tadwilt-agi tewweḍ-d ar taggara. Zeɛma tessnem tadwilt amek i tetteddu neɣ aya. Nekkini déjà yeččur wul-iw, surtout s le témoignage-agi aneggaru. Ha, ma ulac uɣilif ad neḥseb yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ, yufeg-aɣ uqermud, ad d-ɣiyen yerfufeg. C'est bon. Karim, tu es prêt? C'est bon. Ad tsuɣeḍ mliḥ, mačči d lleɛba. Mustapha. Yufeg-aɣ uqermud, un, deux, trois, yufeg-aɣ uqermud mliḥ. Oh, mazal kra, mazal kra. C'est bon. C'est bon, vas-y. Ok. Yiwen, sin, tlata, yufeg-aɣ uqermud! Uqermud. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, ass-a ur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt. Aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Yiwen s lḥerraka i d as-yettekka, taflukt-is tefla, ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Yiwen yestufa, yesɛa limwaya, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyaw ttnexlut ur d-teqqim tmeẓẓuɣt, azzenzen termi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Ɛacur d ajenyur, llaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i stud. Di lfun tenfeɛ-is bukki, lɛeb-it d apilud. Yalla halala, yalla halala, yalla halala, yalla halala. Aya d la faute-ik akk, ay a Pokémon.